झीगु मिखाय् नेवाः न्ह्यलुवा तीर्थराम। झीझीगु निंतिं मखुसां नेपाल निंतिं मय्मा। झीपिं दु धइगु चिं हे नेपालयागु आत्मा। थनया राज्यय् नेवाःतय्गु हक अधिकार लाकातःगु दु। उकिं थःगु स्वजातीय अधिकारया लागि सनेमाः। अझ विशेष यानाः ज्यापुतय्गु अधिकारया निंतिं सनेमाः। नेवाःतय्गु दथुइ ज्यापु व भाजु धयागु राणाकालीन परम्पराया मानसिकतां नं म्वाका तये मज्यू। थुकिं नेवाःतय्गु दथुइ विभाजन हइ, नेवाःत हे कमजोर जुइ। उलि जक मखु, थ्व राज्यं कब्जा यानाः छगू हे जातिया वर्चस्व तयाच्वंपिन्सं थःगु वर्चस्व त्वःती मखु। अथे खःसां थःगु राजनीतिक दलया नेतातय्गु लिउने जुयाः पद कयाः थःगु जातियात घात यायेगु ज्या याये मज्यू। बरु इमिसं राज्य यन्त्र व इमिगु ल्हातय् दुगु मूल धारया राजनीतिपाखें तापाक्क तया ब्यूसां थःपिनिगु जातीय अधिकारया निंतिं सना जूपिन्त हःपाः व तिबः बीमाः। इमिगु ज्याझ्वः त्वःफिके मज्यू। थुजोगु भावना व आदर्श ज्वनाः म्वाना जूम्ह छम्ह नेवाः व्यक्तित्वया नां खः तीर्थराम डंगोल। वय्कःया राजनीतिक व्यक्तित्व जक लना स्वयेगु खःसा छम्ह आदर्श व सिद्धान्तया राजनीति याइम्ह मनू खः। थःगु पार्टीयात धकाः थःगु सम्पत्ति नं लःल्हानादीम्ह मनू खः। पञ्चायतया विरुद्ध संघर्ष याःम्ह संघर्षशील व्यक्तित्व खः। गुलिखे मनूत पार्टीयात सत्ताय् वनेगु त्वाथः दय्का जूबलय् नं वय्कलं पार्टीयात पार्टी हे ताय्कादिल। निरंकुशताया विरुद्ध ल्वाइगु व देशय् लोकतन्त्र हयाः जनतायात अधिकार बीगु इतिहास कायम यायेत हे स्वयादिल। लिपा लौह पुरुष अले जनआन्दोलनया सर्वोच्च कमान्डर धाय्काः जनताया दथुइ नां तया वंम्ह नेपाली कांग्रेसया स्वम्ह उच्च नेता मध्ये छम्ह गणेशमान सिंहं 2043 सालया स्थानीय चुनावया न्ह्यः पञ्चायतया आउटपोस्ट कब्जा यायेगु घोषणा यानादिल। अथे धकाः उबलय्या येँ नगर पञ्चायतया चुनावय् मेयर, उबलय् प्रधान पञ्च धाइगु, मेयर पदय् हरिबोल भट्टराई व उपमेयर, उबलय् उपप्रधान पञ्च धाइगु, उपमेयर पदय् तीर्थराम डंगोलयात उम्मेदवार दय्कादिल। थुबलय् निसें तीर्थराम डंगोल धयागु नां जनमानसय् प्रचारय् वल। निम्हसिनं हे चुनाव त्याकादिल, तर वयां लिउ हे पुस 1 गते पञ्चायती संविधान दिवसया ज्याझ्वलय् ब्वति मकाःगु धकाः पञ्चायती सरकारं लिकयाहल। थुकिया निंतिं उबलय् त्यानावंपिं मेपिं पञ्च वडा अध्यक्षतय्त नं भूमिका म्हितके ब्यूगु खः। उबलय् 16 वडाया वडा अध्यक्ष जूम्ह शारदा प्रसाद भट्टराईयात कायम मुकायम प्रधान पञ्च दय्काः अन दुने चलखेल यानाः थःगु स्वार्थ साय्का वंपिन्सं हानं हालिम्वालि यात। तीर्थराम डंगोलयात थ्व इलय् यंकाः जेलय् कुना नं बिल। थुकथं पञ्चायतया गढ क्वथला वःम्ह तीर्थराम डंगोलयात षड्यन्त्रपूर्ण चीका हःगु घटना ला जुहे जुल। लिपा येँ जिल्ला छगुलिं हे लाल किल्ला धयाच्वंगु व उकी नं उबलय्या किपू थक्वाः लागा दुगु 5 नम्बर क्षेत्रया लाल किल्ला क्वथलेगु ज्या नं तीर्थराम डंगोलं हे यात। 2056 सालय् जूगु चुनावय् वय्कलं येँया 5 नम्बर क्षेत्रं त्याकाः सांसद जुयाः क्यन। थ्वयां लिउ वय्कः 2057 सालय् गठन जूगु गिरिजा प्रसाद कोइरालाया मन्त्रीमण्डलय् स्वास्थ्य राज्य मन्त्री नं जुयादिल। मन्त्री जुयाः वय्कलं छुं लाभ कयामदी, बरु थःगु समाजया निंतिं फक्व योगदान यानादिल। वय्कः उबलय् गिरिजा प्रसाद कोइराला नाप सत्तीम्ह कांग्रेसया नेता धकाः प्रचार जूगु खः। वय्कलं चाहे जूगु जूसा वय्कलं गिरिजा नाप सत्तीकाः थःत व थः जःखः च्वंपिन्त आपालं फाइदा नं काये फइगु जुइ। तर थ्व वय्कलं थःगु मनं हे मखंगु ज्या जुल। बरु गिरिजालिसे सत्तीगु वय्कःया स्वापू थःगु ज्यापु जातिया उत्थानया निंतिं छ्यलादिल। वय्कःया हे पहलय् ज्यापु संस्कृति विकास कोषया निंतिं सरकारपाखें 10 लाख तका ध्यबा अक्षय कोषय् तय्का ब्यूगु खः। थुगु कोषपाखें 2061 सालनिसें दँय्दसं यःमरि पुन्हि खुन्हु ज्यापु दिवस धकाः हनेगु याना वयाच्वंगु हे दु। न्हापा ला थ्व दिवसं यानाः नेवाःत छप्पँ मजू, ज्यापुत ब्यागं धयागु सन्देश प्रवाहित जुइ धकाः आपासिनं आशंका नं प्वंकूगु खः। तर लिपा वनाः थ्व दिवसं नेवाःतय्गु ख्वाःपाः कथं ज्यापुत पिलु वःगु सकसिनं चाय्कल। ज्यापु दिवस हनेगु सुरु जूसांनिसें हे खइ तीर्थराम डंगोल राजनीति सिकं नं थःगु जातीय उत्थानय् आपाः सक्रिय जूगु खने दत। नेपाली कांग्रेसया येँ जिल्लाया नेतृत्वय् नं वय्कःया पासापिं भीमसेन दास प्रधानपिं वल। देशय् गणतन्त्र वये धुंकाः नेवाः स्वायत्त राज्यया निंतिं नेवाः स्वायत्त राज्य मंकाः संघर्ष समिति चाय्केगु ज्या जुल। थुकी नं वय्कलं फुगु योगदान यानादिल। नेवाःतय्गु ज्याझ्वः व ज्यापुतय्गु ज्याझ्वः धाल धायेवं वय्कलं त्वःते मफुगु जूगु ई नं थ्वयां ल्यू हे खयेमाः। थुकथं वय्कलं छम्ह नेवाः न्ह्यलुवाया म्हसीका नं दय्कादिल। आः झीगु मिखाय् ला वय्कः छम्ह नेवाः न्ह्यलुवा हे खः। वय्कःया सादा जीवन, रहनसहन व मिलनसार प्रवृत्तिया बारे ला छुं ताहाः धयाच्वनेमाःगु खँ मदु। तर 2073 सालय् येँ महानगरपालिकाया चुनावय् वय्कःयात नेपाली कांग्रेसं मेयरया टिकट बीगु चर्चा जुइक जुइकं मबिल। थुकियात धाःसा वय्कःयात पार्टीं याःगु अन्यायकथं सकसिनं थुइकूगु दु। थौंकन्हय् वय्कः उसाँय् मदयाः वासः याका च्वनादीगु दु। वय्कःया उसाँय् याकनं भिना वनेमा व वय्कःयापाखें दे व जनतां, अझ विशेष यानाः नेवाः जनतां हःपाः, तिबः, ग्वाहालि व योगदान काये दयेमा, थ्व हे झीसं मनंतुने।